خىتاي ھۆكۈمىتىنىڭ يېقىندىن بۇيان يەنە بىر قېتىم تەشۋىقات تىياتىرى ئويناپ، غەربىي ئاسىيا ۋە شىمالىي ئافرىقىدىكى بىر قىسىم مۇسۇلمان دۆلەتلىرىنىڭ ۋەكىللەر ئۆمىكىنى شەرقىي تۈركىستانغا باشلاپ كېلىپ، ئۆزلىرىنىڭ ئۇيغۇرلارغا يۈرگۈزۈۋاتقان دىنىي باستۇرۇشلىرى ۋە ئىرقىي قىرغىنچىلىقىنى پەردازلاپ كۆرسىتىشكە ئۇرۇنۇۋاتقانلىقى مەلۇم بولماقتا. مەركىزى ئامېرىكىدىكى ئۇيغۇر تەتقىقات مەركىزىنىڭ مۇدىرى ئابدۇلھەكىم ئىدرىس ئەپەندى بۇ ھەقتە جىددىي ئىنكاس قايتۇرۇپ، خىتاينىڭ ئىسلام دۇنياسىنى ئۆز يېنىغا تارتىش، ئۇلارنىڭ باياناتلىرىنى سۇيىئىستېمال قىلىش ئارقىلىق خەلقئارادىكى ئوبرازىنى ياخشىلىماقچى بولۇۋاتقانلىقى، شۇنداقلا مۇھاجىرەتتىكى ئۇيغۇرلارنىڭ ئۇيغۇر ئىرقىي قىرغىنچىلىقى ھەققىدىكى دەۋا دەستۇرلىرىنى ئىنكار قىلماقچى بولۇۋاتقانلىقى بىلدۈرۈلدى. خىتاينىڭ ھۆكۈمەت تاراتقۇلىرىدىن بىرى بولغان تەڭرىتاغ تورىنىڭ خەۋىرىدە ئېيتىلىشىچە، 11-ئاينىڭ 1-كۈنى ئۇيغۇر ئاپتونوم رايونلۇق پارتكومنىڭ سېكرېتارى ما شىڭرۇي ۋە ئۇيغۇر ئاپتونوم رايونىنىڭ رەئىسى ئەركىن تۇنىياز ئۈرۈمچىدە مەزكۇر ئۆمەكنى كۈتۈۋالغان. خەۋەرگە قارىغاندا، مەزكۇر ئۆمەكنىڭ ئەزالىرى سۈرىيە، پەلەستىن، سەئۇدى ئەرەبىستان قاتارلىق ئون نەچچە ئىسلام دۆلىتىدىن تەشكىللەنگەن ئىكەن. يۇقىرىقى دۆلەتلەرنىڭ بىرلەشكەن دۆلەتلەر تەشكىلاتىدا خىتاينىڭ تەرەپدارى بولۇپ كېلىۋاتقانلىقى، شۇنداقلا كىشىلىك ھوقۇق كېڭىشىدە خىتاينى قوللاپ ئاۋاز بېرىۋاتقانلىقى ھەممىگە مەلۇمدۇر. دۇنيا ئۇيغۇر قۇرۇلتىيى ئىجرائىيە كومىتېتىنىڭ مۇئاۋىن رەئىسى ۋە دىنىي ئىشلار كومىتېتىنىڭ رەئىسى تۇرغۇنجان ئالاۋۇدىن ئەپەندى زىيارىتىمىزنى قوبۇل قىلىپ، خىتاينىڭ غەرىزى ئىسلام دۆلەتلىرىدىكى دىنىي زاتلارنىڭ زىيارىتى ئارقىلىق ئىسلام دۇنياسىنى ئالداش ئىكەنلىكىنى، ئەمما خىتاي ھۆكۈمىتىنىڭ ھېچقانداق ئۆز مەقسىتىگە يېتەلمەيدىغانلىقىنى تەكىتلىدى. خىتاينىڭ بىر بەلباغ بىر يول تورى دائىرىسىدە ئۇل ئەسلىھەگە مەبلەغ سېلىش باھانىسىدە تارقاتقان قەرز سوممىسى 1 تىرىليون دوللاردىن ئېشىپ، دۇنيادىكى ئەڭ چوڭ قەرز يىغقۇچىغا ئايلانغان. بۇ ھەقتە ئېلان قىلىنغان دوكلاتقا قارىغاندا، تەخمىنەن 80% قەرز پۇل قىيىنچىلىقى بار دۆلەتلەرگە بېرىلگەن. مەلۇم بولغىنىدەك، ئۇرۇگۋايدىن سرى لانكىغىچە سوزۇلغان 150تىن ئارتۇق دۆلەت 10 يىل ئىلگىرى شى جىنپىڭ ئېلان قىلغان يەر شارى ئۇل ئەسلىھە قۇرۇلۇشى بىر بەلباغ بىر يول تۈرىگە ئىمزا قويغان. ئاي داتا ناملىق تەتقىقات ئورگىنى تەرەققىي قىلىۋاتقان دۆلەتلەردىكى قەرزدارلارنىڭ ئۆسۈمىنى ھېسابقا ئالمىغاندا، خىتايغا تۆلىمىگەن ئاساسلىق قەرزنىڭ كەم دېگەندە 1 تىرىليون 100 مىليارد دوللار ئىكەنلىكى ئوتتۇرىغا قويۇلدى. خىتاينىڭ چەت ئەلگە تارقاتقان يالغان تەشۋىقات ھەرىكىتى جەنۇبىي تىنچ ئوكيان ۋە شەرقىي جەنۇبىي ئاسىيادا كۈنسېرى كېڭەيمەكتە. ئامېرىكا ئاۋازىنىڭ 4-نويابىر خەۋەر قىلىشىچە، ئامېرىكا ئەمەلدارلىرى يېقىندا جەنۇبىي تىنچ ئوكياندىكى ئارال دۆلەتلىرى بىلەن ئاخبارات ھەمكارلىقىنى كېڭەيتىدىغانلىقىنى بىلدۈرگەن. ئالدىنقى ئاينىڭ ئاخىرىدا جەنۇبىي تىنچ ئوكيانغا جايلاشقان فىجى بىرلەشكەن دۆلەتلەر تەشكىلاتىدا خىتاينى شەرقىي تۈركىستاندىكى ئۇيغۇر ۋە باشقا مۇسۇلمانلارغا زىيانكەشلىك قىلىشنى توختىتىشقا چاقىرغان بىرلەشمە باياناتقا ئىمزا قويغان بولۇپ، ۋەقەدىن بىر قانچە كۈن ئۆتكەندىن كېيىن، ئۇيغۇرلارنى قوللاش مەيدانىدىن يېنىۋالغان ئىدى. فىجىنىڭ بۇ مەيدانى خىتاينىڭ رايوندىكى تەسىرىنىڭ كۈچىيىۋاتقانلىقىنىڭ دەلىلى دەپ قارالغان. ئىگىلىنىشىچە، ئامېرىكا مالىيە مىنىستىرى جانېت يېللېن بۇ ھەپتە سان فرانسىسكودا خىتاينىڭ ئىقتىساد ئىشلىرى مۇئاۋىن باش مىنىستىرى خې لىپىڭ بىلەن كۆرۈشكەن. ئامېرىكا مالىيە مىنىستىرلىكىنىڭ باياناتىدا، يېللېننىڭ 9-، 10-نويابىر كۈنلىرى كالىفورنىيەنىڭ سان فرانسىسكودا خىتاينىڭ باش مىنىستىرى بىلەن كۆرۈشىدىغانلىقى بىلدۈرۈلدى. باياناتتا مۇنداق دېيىلدى: «ئىككى كۈنلۈك ئىككى تەرەپلىك سۆھبەت ئامېرىكا بىلەن خىتاي ئوتتۇرىسىدىكى ئىككى تەرەپلىك ئىقتىسادىي مۇناسىۋەتنى مۇقىملاشتۇرۇش ۋە ئاساسىي ئىقتىسادىي مەسىلىلەردە ئىلگىرىلەش ھاسىل قىلىش ئۈچۈن دىپلوماتىك قاتناش كۈچەيگەن پەيتتە ئېلىپ بېرىلىدۇ.» بۇ ئۇچرىشىش ئاسىيا تىنچ ئوكيان ئىقتىسادىي ھەمكارلىق مۇنبىرى مالىيە مىنىستىرلىرى يىغىنىدىن ئىلگىرى ئۆتكۈزۈلىدىكەن. تۈركىيە دۆلەت مۇداپىئە مىنىستىرى ياشار گۈلەر ئەنقەرەگە زىيارەتكە كەلگەن قازاقىستان دۆلەت مۇداپىئە مىنىستىرى لېيتېنانت گېنېرال رۇسلان جاكسىليوف بىلەن كۆرۈشكەن بولۇپ، يىغىن جەريانىدا ئىككى دۆلەت ئوتتۇرىسىدا 2024-يىللىق ھەربىي ھەمكارلىقنى يولغا قويۇش پىلانى ئىمزالانغان. ئىسرائىلىيەنىڭ غەززىدىكى بومباردىمانى داۋاملاشماقتا. 10-ئاينىڭ 7-كۈنى قامال قىلىنغان غەززە رايونىدىن ئېلىپ بېرىلغان ھۇجۇمدا ھاياتىدىن ئايرىلغان ئىسرائىلىيەلىكلەرنىڭ ئائىلە تاۋابىئاتلىرى خاتىرىلەش مۇراسىمى ئۆتكۈزۈپ، ئىسرائىلىيە باش مىنىستىرى بېنيامىن نېتانياخۇ ۋە ئۇنىڭ ھۆكۈمىتىنى ئىستېپا بېرىشكە چاقىردى. يەنە بىر تەرەپتىن، ئامېرىكا پىرېزىدېنتى جو بايدېن دۈشەنبە كۈنى تېلېفوندا ئىسرائىلىيە باش مىنىستىرى بېنيامىن نېتانياخۇدىن غەززىدىكى ئۇرۇشنى توختىتىشنى تەلەپ قىلغانلىقىنى ئېيتتى.